Kamarintinan katongkonanna Papa Eko, domai Rante Tayo, rampo tongkon mempatumali lako Dedi. Kamarintinan katongkonanna Rorro ba'tu Papa Yonal, jomai Sandangan Rembon, rampo tongkon mempatumali lako Linggi. Kamarintinan katongkonanna Papa Saron, lammai Sangalla', rampo tongkon mempatumali lako Papana Alan. Kamarintinan katongkonanna Papa Dioren, jomai Parappo, rampo tongkon mempatumali lako Papa Alan. Kamarintinan katongkonanna Papa Gori, jomai Parappo Rembon, rampo tongkon mempatumali lako Papa Alan. Kamarintinan katongkonanna Nene' Dioren, jomai Parappo Rembon, rampo tongkon mempatumali lako nene'na Alan. Kamarintinan katongkonanna Esi, jomai Mamuju, rampo tongkon mempatumali lako Papa, lako Papa Onet. Kamarintinan katongkonanna Sappe, jomai Samarinda, rampo tongkon mempatumali lako Papa Onet. Kamarintinan katongkonanna Silva, jomai Bae Parappo, rampo tongkon mempatumali lako Papa Onet. Kamarintinan katongkonanna Nene' Sulfa, jomai Bae Parappo, rampo tongkon mempatumali lako Papa Alan. Kamarintinan katongkonanna Nene' Onet, jomai Bae Parappo, rampo tongkon mempatumali lako Nene' Datu. Kamarintinan katongkonanna Nene' Onet, jomai Bae Parappo, rampo tongkon mempatumali lako Papa Onet. Kamarintinan katongkonanna Nene' Onet, jomai Bae Parappo, rampo tongkon mempatumali lako Papa Alan. Kamarintinan katongkonanna Papa Edgar, jomai Morowali, rampo tongkon mempatumali lako Onet. Kamarintinan katongkonanna Nene' Citra, jomai Rembon, rampo tongkon mempatumali lako Papa Alan. Kamarintinan katongkonanna Nene' Dewa, jomai Barebatu, rampo tongkon mempatumali lako Alan. Kamarintinan katongkonanna bati' almarhum Tatto Tandi, jomai Bebali, ulang rara'na rara makamban, renden bulaanna buku tang sipederan tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Kirana Bara' Langi', domai Rante Tayo, rampo tongkon mempatumali lako Dedi. Kamarintinan katongkonanna Ambe' Buttu, jomai Buri, rampo tongkon mempatumali lako Dedi. Kamarintinan katongkonanna Indo' Toyang, sambali' mai Padangiring, rampo Pamakamban Buntu Ringe, ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Ma' Koni, jomai Tombang Langda, rampo tongkon mempatumali lako Papa Sila. Kamarintinan katongkonanna Ma' Jemmi, jomai Tombang Langda, rampo tongkon mempatumali lako Papa Sila. Kamarintinan katongkonanna Papa Juan, jomai Buri, rampo tongkon mempatumali lako Dedi. Kamarintinan katongkonanna Papa Sean, jomai Buri, rampo tongkon mempatumali lako Dedi. Kamarintinan katongkonanna keluarga almarhum Darisa, jomai Ulusalu, Tabatan, rampo tongkon mempatumali lako anak to mate. Kamarintinan katongkonanna Nene' Rannu, damai Ba'tan, rampo tongkon mempatumali lako sia Papana Rannu ba'tu nene'na Kamoya. Kamarintinan katongkonanna Kamarintinan katongkonanna Pa' Keri, jomai Tombang Langda, rampo tongkon mempatumali lako Papa Sila. Kamarintinan katongkonanna Mama Rapa', damai Rantepao, rampo tongkon mempatumali lako Papana Rannu ba'tu nene'na Kamoya. Kamarintinan katongkonanna Papa Teta, jomai Yahukimo Papua, rampo tongkon mempatumali lako Rannu. Kamarintinan katongkonanna Ambe' Bunga, lammai, jomai Pangleon Rembon, rampo tongkon mempatumali lako Citra. Kamarintinan katongkonanna bati' Ne' Genggong, jomai tongkonan Layuk Po'pong Langda, ulang rara'na rara makamban, renden bulaanna buku tang sipederan tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Ambe' Tato Lamunan, rampo tongkon mempatumali lako Sandi Torinding. Kamarintinan katongkonanna bati' almarhum Mama Tini, lomai Basse Ke'pe', ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Papa Yuda, damai Tandung Kurra, rampo tongkon mempatumali lako Papa Rasya. Kamarintinan katongkonanna Pa' Wanti, jomai Maros Makassar, rampo tongkon mempatumali lako Papana Rannu ba'tu nene'na Kamoya. Kamarintinan katongkonanna Ma' Wanti, jomai Maros, rampo tongkon mempatumali lako nene'na Kamoya. Maaf. Kamarintinan katongkonanna Ma' Wanti, jomai Maros Makassar, rampo tongkon mempatumali lako Papa Murni. Kamarintinan katongkonanna Ma' Wanti, jomai Maros Makassar, rampo tongkon mempatumali lako Ma' Gusti. Kamarintinan katongkonanna Ambe'na Roni, damai Tiakka, rampo tongkon mempatumali lako nene'na Andi Kaladun. Kamarintinan katongkonanna Papa Jeri, inde Tapparan, rampo tongkon mempatumali lako Kiran, lako Papa Kiran. Kamarintinan katongkonanna Papa Jeri, inde Tapparan, rampo tongkon mempatumali lako Dedi. Kamarintinan katongkonanna Nene' Rasya, damai Peta Kurra, rampo tongkon mempatumali lako Ambe' Rante. Kamarintinan katongkonanna Papa Rasya, damai Peta Kurra, rampo tongkon mempatumali lako Ambe' Rante. Kamarintinan katongkonanna keluarga almarhumah Indo' Kiding, domai Tombang, ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Yonatan Andi Lolo, domai Tombang, rampo tongkon mempatumali lako Desi Torinding ba'tu Dedi. Kamarintinan katongkonanna Ester Linggi Allo, damai tongkonan Pa'buntuan, Karassik, Tapparan Utara, ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Ate Linggi Allo, damai tongkonan Pa'buntuan, Karassik, Tapparan Utara. Belanna to digente' to sangsambo rara'na to sangkatara lolo inde dao indo' masokan te dao nene'ta kamali' tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Ne' Tungga Tarra, lammai Ariang Makale, rampo tongkon mempatumali lako Gusti sola adinna. Kamarintinan katongkonanna bati'na Punna Lebang, domai Tina Rante Tayo, ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna bati' almarhum Indo' Lisu ba'tu Sarebaine, lomai Kondongan Basse, rampo tongkon mempatumali lako anak to mate. Kamarintinan katongkonanna Indo' Doko, domai Tombang, ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Nene' Aulia ba'tu Pong Eva, domai Tombang, rampo tongkon mempatumali lako Ambe' Rante. Kamarintinan katongkonanna Nene' Aser, domai Buttu Tombang, rampo tongkon metua. Kamarintinan katongkonanna Nene' Aser, domai Buttu Tombang, rampo tongkon mempatumali lako Dedi. Kamarintinan katongkonanna Ambe' Ali, domai Tombang, rampo tongkon mempatumali lako anak to mate. Kamarintinan katongkonanna Papa Anti, domai Tombang, rampo tongkon mempatumali lako Sandi Torinding. Kamarintinan katongkonanna Papa Kiara ba'tu Arun, lammai Ba'tan, rampo tongkon metua. Kamarintinan katongkonanna bati' almarhum Lai' Sariong, domai Tombang, rampo tongkon mempatumali lako anak to mate. Kamarintinan katongkonanna Pendeta Novarisa, lomai Maroson, ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Ambe' Rapi, lomai Maroson, rampo tongkon mempatumali lako Papa Diva. Kamarintinan katongkonanna Yonatan Andi Lolo, domai Tombang, rampo tongkon mempatumali lako Papa Lawrence. Kamarintinan katongkonanna Nene' Yuda, damai Tandung Kurra, rampo tongkon mempatumali lako Papa Rasya. Kamarintinan katongkonanna Papa Lembang, damai Rante Lemo, ulang rara'na rara makamban tu'tun metua. Kamarintinan katongkonanna Ambe' To rumasang sambu sangarara'mi tibaen tama lan te rante kalua' unnisung mabumba luangan pa'gantianan bulaammi tipanidan tama lan te tandung kalonaran. Mata nata'nang kada nasedan sarong nene' lako kalemi to ma'kanda pantanan bisara nasuku ala to manglentenan panikuan lako tondon to batangmi. Nataranakki kada Puang nariaki bisara to tumampa rara'ta mirampo tang titodo lentek, tu'tun tang tirumbu kanuku. Apa ko susimo ia salunna bati' ite melalan kalo' namario. Buda tang dilambi' namanimpa tang dikaratuinna. Tontongkan umpaorong sangbuku kada kaboro', manda'kan umpatikulea sangpati kanna bisara memmase. Kikua, tang unnissanni mani tangnga nampa sorongan sepu', tang umpemarangi mani palisunna dali' te mai pentadoan wai ma'tan sidolondian torro makairi torro mabeko. Sidolondian ia mani sangarara'mi sitengkan mani pa'gantianan bulaammi, pakapa, denni mani sala sa'bu', denni mani sala gente', den mani kada tibaen bengnga bisara tilengko pamisakan to pande. Mintu'na katangpalambiran to mai katangmaupuran, kikua lako kalemi, kisorong pindan ia kipentadoan kandean gallang kikua, na kamu, kamu sola nasang tena pantarana, na komi banne ba'tang panglolloan torang gaina. To pura duka komi untumpuran te kalua' topu duka komi sumissang tandung kalonaran. Kamu tontong ma'pasipatu tana', da'da ma'pasidundu katonan. Ia duka tu polo balusu nenne' miumpu, le'to gallang nenne' mipasiredean. Pasipatu tana'i lako kaleta pasidundu katonanni tama tondon to batangta. Da'na pennellakan tende patiran sangka' nakabotoan kulla'. Da'na pessanisian te angkaran patala. Bintimmo kisarande mamburan tang tiseno, dio talu'tukna taruno ma'dandan. Kikuamo lako kalemi, dako' pa na dako', ke sule komi onganan banuammi, ke tibalik komi tado loakanmi dio torombe ao'mi, manda' komi unnola tampo malolo, binting komi untete dandanan tang kelok-kelok, lumingka tang la titodo lentek tume'pa tang la tirumbu kaduku, rampo salama'na ria passakkena Puang, tu'tunna saladan kaboro' to tumampa rara'ta. Pomayu kondo komi tua, pokararran komi paraya, miposongko tuo-tuo, tuo-tuo malemo mati', passakketa sola. Ke mangka marampa' siamo komi patobang di kollong pela wai ma'tan to mai sakke dipamatanna kami palamma di baroko maya-maya. Kikua tabe' bukai ulang komi suleng karara'mi ko karang kaludende' komi sungan makaraengmi, tapatarru' katongkonanta lako tu inan napapatuangki to ma'rapu. Padamoto salama' lako kalemi sola nasang. Tabe'. Kiumpu rara'pi no mai te tongkonan kada, melaku tunona' lako kamu mintu' anak to mate, siulu' to mate, diona balinna tanda indo' sia tanda ambe'. Iate tombi nde pada alai, miosokki jio to' lantang. Ganna'mo te tombi parangka sola tombi saratu' jio to' lakkian. Iate mintu' patoba nasangi lako to' lantang, miosokki jiomo. Sitonganna la diosokki na tonna mane tama rombongan. Madomi' komi pada sennalai, namane dipamale te ma'lalan ada' ba'ba lantang. Iya. Pada sebangmo komi nalai. Anak to mate, siulu' to mate, tanda indo', tanda ambe', diona balinna. Oh, pada alai, masi miosok dio to' lantang di. Nah, ini juga ya, bendera atau tombi ini pada banyak mai komi nalai te, la dipatu'tun te ma'lalan ada' lanne. Na tombi te emang sia na diosok. Ada beberapa. Iya. Jo siamo te tombi parangka sangami diosok toko. Melo sang melo-melona ke diosokki na. La kusorongmo lako te patu'tunni te ma'lalan ada' la jiona karopokonna sia ba'ba lantang. Tabe', tabe' pe'ko. Ya. Dipasang di setiap pondok. Tamanda' bang situntun tua, sitande paraya. Te' miki' tu maparge tannung, te' miki' mabongso balida. Iyo. Oh, Siambe' Nakiran. Siambe' Nakiran. Depo komi sattu mo. Ta siayo kalamba pasipakatana te mai apa sipakilala te mai tu mengkana sara. Oh, la tatayarian na tapi agi pantaranna bisa kalaka. Iya. Iya, anak adikku me' na kira. Tabe'. Depo komi satu. Pira tombi mintu' to? 30 la. 30 la. Dia bang kan kami bahasa tahu mata tabe', maka kamu kamu bang kan kami. 30 ekor lebih kerbau. Oke guys, kita. Oh, 5 meter. Iate karopongna tedong, dengan nama kasama sipakana tedong keluarga. La napalurekke wananna to tomam, natarima mama darina. Mau ko diri mama darina mi. Tete di pa tapi. Ya, boleh ngomong ya. Oh, itu kata. Ya, ya. Ya, oke lah. Pasi batu ka masih ngetok ya, itu napa itu? Yang nirang dong. Ya. Kemarin. Ya. Oh ya, subuh padahal kok kemana sulit ke? Oh iya, tas dulu. Ya. Udah, udah, si Pak Tom. Susi masih. Iya. Makasih kasar. Tabe' le. Lako kita tondok sia kita te, tapamale dolo te ma'lalan ada'na, tamane ma'lepe ba'ba lantang. Belanna iate totemo, ke disanga songlo' ba'ba lantang tu anu, masiang tau kendekki langngan balakaian o. Jadi kusorong lako be'na rante, napamale dolo te. De'ko la kupakei miki le, de'ko la kupakei miki le. Issanni kitanna inde. Iate palakko tedong. Noka nala ditollo, noka duka nala dibaluk. Panoki mane mbala tapakua. Kita manga minde na teisi sakar aken. Inde ia le. Noka ditollo, noka dibaluk, na apami? Umani nipa dinan di ba kan le. Kilo siap. Ombe na lolo, maleko mimita pamale te ma'lalan ada'na. Oh iya. Iya. Si bulu kaburu. Lako siulu'ku sia tomatuangku, iara pawamu kaumo inde mi pakilalakanni. Iyo. Kain dipakai. Memang busa, majelisna to. Susi to, amina paling dibina. Karena benna raki kasiri, to Pak pasorera te to mate. Aduh, nasi kandungan mugan. Dia nasi, sampai di sini. Aduh, mugan. Kasiri itu. Lihat. Melo ya. Pakai ya. Anu na. Te, anu mungkin lah na. Anu na, berkembang dulu na gua. To mate langngan lakkian e. To mate sau Kepe te na dua. To mate reke Karasik e. To mate langan Sepon e. To mate tama Pangalion e. Da'dua. To makula reke Tongolo e. To mate reke Tongolo e. Te, aku kutanda, yang aku to mate, aku tidak. Depende bang itu dah, karena dikasih makan, itu akan tas, tas. Enna to mate aku, enna to mate aku, lammai banuaku ba. Tongkonan lai guru keseke. Pemangku anakna to. Pandita. Pandita tu dulu te. Magang te. Majelisna to. Proponen do Luya dole. Majelisna to. Weh, Pak Lurah. Pak Lurah. Aparatna. Kepala lingkungan dena mete. Penda tamada jo. Oh, iya. Ah, bebe. RT-na to da'dua. Oh, iya. Iyo, aparat nanti. Iyo, oh, nang dia. Nenek aku juga. Kepala lingkungan Ledo langan te. Mengerti itu apa? RT-na te da'dua. Nenena Melke. Mamana Rombe. Papana Lisa. Nenena Kirana. Mamana Sande. Mamana Akkoe. Dona Rombe. Mamana Bunga. Mamana Rina. Berta. Papana Adi. Ambena Tinue. Mamana Uluse. Indri lo tu kiwam jo e. Dia rapat ini, Sa. Paulus. Solo mabula. Nenekna Ronald e. Mamana Liwe. Mamana Enenge. Nola Laye. Ambena Kombong. Ambena Pariu. Dona Sara. Resa. Ambe' Mary. Dia lura kura, Papa Aleri. Ambe'na Uni. Upare ku menonton tu sistem ya kene. Bapa'na Roye. Iya. Bapa'na Rombe. Ambe'na Loloke. Papana Endra. Ambe'na Eri. Ambe' Grace. Pak Ibo. Mamana Tilu Lakaseke. Nene'na Letria. Nene'na siapa ne? Nene' Tanan. Papana Elda. Ambe'na Desi. Nene'na Gio. Tapparan Lembang, Tapparan Utara. Dona Lingge. Lingge. Papana Linda. Papana Stepi. Papa Yani. Batu tanah Pak Yani. Ambe' Diana. Oh, den, anu kusanga den Papa Yani. Ah, na uranni bang, ambo' tua. Mamana Desi. Mana ulu siapa meninggal? Ini Guntur di Tapparan. Oh, te, Papa Yani sola. Berapa jumlah kerbau yang harus diselamatkan? Lebih 30 ekor. Papa Indra, 80. Lebih 30 ekor. Nah, saya kurang tahu ada lebih 35 atau sekitar itu ya. Kerbau yang dikorbankan pada upacara adat pemakaman Nenek Guntur. Ya. Baru untuk Inde Linggi sola Papa Yani. Oke guys, kita hujan. Nah, nurado film pakai duluan. Dia ngomongin anu itu siapa? Ini mau tamu nah. Ini nak apa? Ini nak apa? Nah, dah. Salah ni kita. Nah, lo kamu Pak Bendi. Julian Bari. Tana din maruagi. Ia duku' mo. To dia tu senga'ni, yang penting to kumande dolo. Iya, kasihan.